Ơi, la mpoaq cớp achuaih hếq khoiq chu cruang. Sa‑ỡn Yiang Sursĩ lứq vì anhia khoiq arô dỡi tamoong án dŏq táq ranáq anhia. Hếq con sa‑ỡn Yiang cỗ cua tễ dỡi tamoong án khoiq dững sa‑ữi náq cũai, dŏq cũai Bru hếq con dŏq táq ranáq anhia. Ki ma hếq con dáng lứq samoât hếq con tamoong tâng cốc cutễq nâi la bữn tangái cớp bữn casâi. Ki ma Yiang Sursĩ khoiq anoat tâng dỡi tamoong hếq con. Yuaq ngkíq, pĩeiq tangái o anhia, anhia khoiq arô mpoaq achuaih chu cruang anhia. Tâng ŏ́c sa‑âm, hếq con noap samoât lứq hếq con bữn ŏ́c chuai amoong, bữn ỡt tâng cruang anhia. Mpoaq ơi, tâng tabữ nâi hếq yoc táq lễ, tâng tabữ nâi ki hếq con câu sễq Yiang Sursĩ la Mpoaq hếq con ỡt tâng pỡng paloŏng, sễq Yiang Raviei, la Raviei Yiang Sursĩ, sễq Yiang ỡt parnơi cớp nheq tữh máh con acái anhia, ỡt parnơi cớp sũl anhia, ỡt parnơi cớp nheq tữh máh ca con acái anhia machớng alới ca tâng dống sũ bữn rung cái tâng tabữ nâi. Sễq Yiang aliam tâng dống sũ, Mpoaq ơi. Sễq Yiang tơp tê táq ranáq tâng dống sũ vì hếq con dáng cớp hếq con noap la hếq con bữn ỡt tâng cruang anhia, ki ma noâng tamoong tâng cốc cutễq nâi ki hếq con tỡ bữn têq vớt tễ ŏ́c ngua cỗ hếq ratáh tễ cũai cheq hếq con. Yuaq ngkíq sễq Yiang tơp tê aliam, Mpoaq ơi. Hếq con sa‑ỡn Yiang tâng tabữ nâi tăng jơ hếq con.